Tau anja Akashvani Itanagar Dibrugarh. Tau ni kandila sit laka ngal kep monan usman. Ngal nan usman raka ra baje sama king man la kusang fo man tokia ra kwin sa por kin man la kusang krai mix ya ya chi. To anja Prime Minister Shri Narendra Modi dum da anja ana king alek kandila kong shaw mo skul jong dang san la chu rit mo dang na khata po raka anja ana no to Pariksha Pe Charcha dum da an kong usman na khata po raka an chu da nat mo edition sum da khata po. Raka to an wi la chu no to ale video conference na dang na khata po dang na dang mang da raka ra to wi ka nang an alek shaw mo skul sa chong dok sa chong dok san alek ngi tong pha ale stress dum to ra anxiety dum do ani to wal dam kang tang ka da khata po. Raka Mister Modi ka anja an kong ra to ale shaw mo yong sama sa chong dok san wi ale king entrepreneurship dum do an ne tat raka ra ale king small startup dum do san tat dum da khata po. Wana ka ra pitche pui karam sam san ne ngi kham na thona ka. Wana ka wi ka thona ka ale king civic responsibility dum do an ne ring kat khmana khata po raka king ale ring kat shok lap raka song khat san ring ka lai chut ten raka king discipline kat shok lap thona ka rachan king hai laka king la kung ring smang raka king tong ring smang na thona ka. Wana ka ra to wi ka anja an kong ra to king kan ring kong shaw mo ale artificial intelligence raka ra technology lat ngan san ring ka use ka da thona ka raka anja hai laka king pit dam le dam raka dingit that dam use ka da thona ka hi ka ra anun king dingit that da kang smang da thona ka da la. Tau raka government hai laka alek mungna po alek public raka ra shaw mo alek stakeholders chong dong san mungna khata po raka anja anun ale to Income Tax Rules tu tra andam kang mo khata po raka anun lau kit lau hinking tar mo tam ka smang da khata po raka ra to anja hai laka chong shin nun la chu kra sin mang ale official ale border pho mun ja income tax pha uhi laka khasit mo da khata po raka anja an lai tar mo kin da pe khasit mo da khata po uhi ka ra anja an to ra income tax da khana po to anja an to rules tra hi kan public domain tha mun da khata po raka anja hana kan kin chong mui kang ring smang raka ra anja an transparency mang raka an nya shaw mo chong chong dalam da sani dong la shu khasit mo da khana po hai laka. To wana ka ra ale tai mai ka tai pyala mai mung sum mai mung pyala khata po anja West Kameng district hai raka ra anja an to mai mung pyala an na ale Sapper raka ra ale edi hok dom to anja TST army camp dom to nang kipis ma da khata po raka ra local MLA anja hai yo Phurpa Tsering ka khaina ka to anja an army raka civil administration roni rane ka to anja an mai an tina pyamang hi on hi to ka da khata po da la. To wana ka ra anja Director General anja Border Road hala anja Lieutenant General anja Harpal Singh dom to anja anan to ngo wa ale king State Governor Lieutenant General KT Parnaik le food court ni ale Raj Bhavan Itanagar le raka to anja an gong le Governor ka thona ka to ale king state gong shaw mo ale border area sila na ale blong tong raka ahi big dat ring ka tut na dat thona ka raka an san ring ka ne chen king ka kong ka ring smang raka king ja ale national security ring smang na thona ka raka ra ahi la ka chong shin ale shaw mo chong to ram to border area sa chong tong san ka ring smang na thona ka hi ka ra hi blong tong ring ka quality to ra thona ka. To raka anja andam hira hayo to DGBR dum to wan kane thona ka to king alek Border Road hala Organization chong to san ring ka kam ka smona thona ka state ka. To raka ra anja Department of Food and Civil Supplies dum to anja Longding district dum lo nang anu na to kampong raka ra chop da dum to nang tat ra khata po anja anu na Wakka circle dum to Longding district hai nang tat ra khata po raka ra anja anu to Myanmar border ra sum na khata po raka ra to anja gung ra to Agriculture and Allied Minister anja Gabriel D Wangsu ka khaina ka to anja an shaw mo chong shin chong to lam to san ring king alek PDS dum to an ring fit smang na thona ka raka ra anja han la chong shin chong to lam to san alek hako hawai ring fit smang na thona ka da la raka ra an kung la to anja eKYC generation dum san ne smang na khata po raka ra anja NFSA awareness dum to san ne dam ne smang na khata po. Uhi kra yu ka khaina ka to team members chong to san ale shaw mo ka tang phang chong to lam to chong shin chong to san ne chong bu hi ring jan ko hawai ring tu mas mang da thona ka da la. To wan raka ra anja ale king Itanagar Capital Region gung lo ale to multi-state mock exercise mo sna da khata po raka anja an to mock exercise an ale king ha gung lo ale ma pang shaw ra ne ale nyanyo chat mang ra anja an hi hai ka shaw lut long thut long son dam hi ka an dun ro khata po. Raka ra anja gung na to District Disaster Management Authority hela ka khaina po an shaw mo public chung tong san ring ka cooperate kat raka anja an si la ma da thana ka da la. To na ka ra anja committee mo tra po anja Regional Action Plan dum to anja dam hi kang raka ra anja an North Eastern Elephant Range State dum to an hi kang sma da khata po. Raka to anja an san nun kun run ra ne ka to South Arunachal Elephant Reserve dom hi na phun ra khata po. Raka anja kung na shaw mo stakeholders chong tao, wana ka ra forest hala ka pra kla chong tao san ni raka local youths chong tao san na la chu kin ka to tang da khata po. Raka an anja an kung lo na sha ala king song shin raka mnyong chong tao san ni ring ka ha bang bang shok tlap dong raka san ni shok na ka phai san dam ka ring ka meeting ka khata po. Tau na ka Roing anja anu na jumui ra to katal mo kin som jai di hin ja National Mountain Terrain dom to Biking Championship dom to ani host mo na khata po. Raka ra anja anu program na anja an lai kep mo kin ne ka kep mo klen tapi mo na khata po. Raka ra anja an program to Lower Dibang Valley district mo na khata po. Tau na ka ra anja an event ni organize kar anja Arunachal Cycling Association raka ra na Cycling Federation of India dom to na run ka anja an program organize kar khata po. Raka anja an gung na to hayo local MLA hayo Mutchu Mithi dom to an kan khaina ka to Roing an lat gung na ala king cycling kat hi kang raka ra biking sani kang tai lat gung na to thana ka da la. To na ka ra anja Director General anja Border Road, Lieutenant General anja Harpal Singh dom to an to West Kameng district hila thai klo dat la. Raka ra anja an gung na to wi ka na hayo Bong to ngu nga raka nga gung ngu san ni thong kleng dam thai klo dat la raka hi la gung thai klo he ka ale Border Road san dom to biar dom to raka si biar project dom to san dam thai kun na ka san phi ka king ka gung ring sum na thona ka. To na ka san na kin Kaman lai kun sa wan phai man to la kin Kaman lai ga dia.